ሰኒ ምያም ወሰኒ ጻብሐም ሐይሳም መተንስያትና፣ እንዴ እትሌኮ እግለ ሰዓት እላ ለትዳለ አኽባር እቀርብ እግልኩም። ተፋሲል አኽባር። ረኢስ መጅልስ ስያዲ ሱዳን ጀነራል ዐብደልፈታሕ አልቡርሃን፣ ረኢስ ኢሰያስ አፈወርቂ እበ ወደየ እግሉ ዐዙመት ማሌ ዲብ ኤሪትርያ ናይ ሐቴ ምዕል ዝያረት ሽቁል ወዳ። እትለ ዝያረት ረኢስ ኢሰያስ ወጀነራል አልቡርሃን ዲበ ምን ወክድ ዲብ ወክድ ዲበ ትጠወር መጽእ ለህሌት ዕላቀት ክልኤ ለጀሀት ወናይ ሕበር አህምየት ለቡ ቀደይ ወክም ወክድ ሓድር ለረከዘ ዲበ ወደው ህድግ፣ ዕላቀት ኤሪትርያ ወሱዳን ሐቆለ ዲብ ሱዳን ለመጽአ ተቅዪር ወባጽሐ ለሀላ ደረጀት ቀየመው። እተ ህድግ ክልኦት ለሜርሐት ዲበ ሐልፈት ሰነት ዲበ ናይ እቅትሳድ፣ ትጃረት፣ አምን ወዐስከርየት መጃላት እግል ልትዓወኖ ለትበጽሐት እትፋቅየት ዲብ ፍዕል እግል ትውዓል እብ ሰበትለ ልትነሰእ ምስዳራትመ ትጋመው። እብ ተውሳክ እብ አሳስለ ብጽሕት ለህሌት መፋህመት ዲብለ ትፈናተ መዓወናት ለገብእ እቱ መጃላት ለሻርክ መአሰሳት ህድጎም እግል ለአንብቶ ለሽቁል እግል ልትበገስ አተፈቀው። ዲበ ቀደይ መንጠቀት ህዬ ረኢስ ኢሰያስ ጀነራል አልቡርሃን ሰላም መንጠቀት እግል ትትአከድ ለትገቢእ መዓወናት እግል ትደቀብ ቀደም እላ ለትበጽሐት መፋህመት ንሱእ ለህላ ምስዳራት እቱ ሐቆለ ሀድገው፣ ለጅህድ ሕበር እበ ሔሰት ገበይ እግል ለአተላሌ ትፋህመው። እተ ህድግ እብ ጀሀት ኤሪትርያ ወዚር ኻርጀት አሰይድ ዑስማን ሳልሕ ወጌምያይ ርኢስ አሰይድ የማነ ገብረአብ ሓድራም ዐለው። ረኢስ ኢሰያስ ወጀነራል አልቡርሃን እምበል እሊ ከዛናት ለጎ ምስላም እተ ክምሰልሁመ ዲበ ባካት ልሰርገል ለህላ በራምጅ ዐማር ሐርስ ተዋብሐ ሐሊብ እንዴ ገንሐው እብ ሰበትለ ልሰርገል ለህላ ወራታት ሸሬሕ ሰብ ምህነት ተህየበዮም። ረኢስ መጅልስ ስያዲ ሱዳን ጀነራል ዐብደልፈታሕ አልቡርሃን ናይ ሐቴ ምዕል ዝያረቱ እንደ አትመመ ማሌ ሐቆ አድህር ዐዱ ዲበ አቅበለ እቱ ወክድ ርኢስ ኢሰያስ አፈወርቂ ዲብ መከረይ ጥያራት አስመረ እንደ ሐድረ እብ ሴራር ሕሽመት ሳርሐዩ። ዲብ ሱዳን ተቅዪር ሐቆ ለመጽአ ርኢስ መጅልስ ስያዲ ሱዳን ጀነራል ዐብደልፈታሕ አልቡርሃን ዲብ አስመረ መጽእ ለህላ እግል ካልኣይት ኢነት ቱ ዲብ ገቢእ ርኢስ ኢሰያስመ እላ ለትመስል ዝያረት ክምሰል ወዳ ለልትፈቀድ ቱ። እት አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ምዴርያት ምግብ ደንካልያ ወአራዕታ ለትረአ ዐታብ ወአንበጣ ዲብ ድዋራት ብዕድ እንዴ ኢገይስ ሐን መራቀበት እግል ልእቴ ለለደምዕ ሽቁል ልሰርገል ሀላ። ዲብ ፈሬዕ ውዛረት ሐርስ ወእርድ ፈሬዕ ዐማር ብቅል ሻብ መሐመድ ዐብደልረሕማን እግል እሪና ዲበ ሀበየ ሐብሬ፣ ዲብ ምዴርየት ምግብ ደንካልያ እዳረት ደዋዬሕ አፍናቡ፣ ሰብ ምህነት ሐርስ፣ አንፋር ቅዋት ድፋዕ ወሸዐብ 250 ሄክታር እበ ወደዉ ወራታት ረሸዮት ደዋ ለዐታብ እግል ልትከራዕ ክምሰል ቀድራ ተአመራ። እት ምዴርየት አራዕታ እዳራት ደዋዬሕ አላቲ፣ ሮምዳ ወብሐይታማ ምን ዮም 31 አጎስት እንደ አንበታ ዲብ ዝያድ 20 ሄክታር ለትረአ ዐታብ ወአንበጣ ሐን መራቀበት እግል ልእቴ ጅህድ ትሩድ ገብእ ክምሰል ሀላ ትፈሀማ። ቀደም እላ ምን ሸዐብ፣ አንፋር ቅዋት ድፋዕ ወሰብ ምህነት ለመጸው ለተሀየባ ተእሂል እትለ ገብእ ለሀላ ናይ መራቀበት ሽቁል ዶር ዐቢ ክምሰል ዐለ እግሉ እንዴ ሐበረ ሻብ መሐመድ፣ ፈርሀት ወራር አንበጣ አስክ እላ ሰበት ኢትሸንከከት፣ ለገብእ ሽቁል እበ ትወቀለት እግል ለአተላሌ ክምሰልቱ አከደ። እት አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ እግል መታብዐት ወራር አንበጣ ዲብ ገሐሮ፣ እዳራት ደዋዬሕ ረሓይታ ወሽቢህ መዲነት ጢዖ እብ በሐር ለልትዐዴ ወዲበ ባካት ለልትወለድ ለታብዖ እተን መራክዝ ህለያ። እት ምዴርየት ግንዳዕ እዳራት ደዋዬሕ ደማስ ምስል ከረም ቀዝር እግል ልሳድፍ ለቀድር ሕማም ጥጋዕ እግል ልትከራዕ ልትከደም ሀላ። ለዲብ አድመኖት ነዳፈት ድዋር ወመትነፋዕ ናሙስያት ለረከዘ ወራት ምነ አግደ አብሳር ዳፈዖት ክምሰልቱ እንደ ሸርሐ ሴድያይ ኔርስ ዕጄል መሐመድ፣ ስካን ዲብ ድዋሮም ለሀለ ማይ ለጸብጥ ሕፈር እግል ልድፈኖ ወናሙስያት እብ ዋጅብ እብ ትሉሉይ እግል ልትነፍዖ መክራ። ስካን እብ ጀሀቶም ዲብ ምግብ ዐዶም ለትዳሌት ዕያደት፣ ዲብ ረአስላ ምን ቅሩብ ለተህይቦም ክዳማት ሻፍግ ወደማን ለቡ ፈሀሞም ዲብ ሕማማት ዐደዮ እግል ልዕቤ ዶር ቀድም ክምሰል ህሌት ሸርሐው። ዕያደት ደማስ ከደማት ውላደት ወምክር ፍድኢት አጀኒት ወዐመሲ ፈርማሸት ወአወላይ ረድኢት ለተህይብ ታ። እት ምዴርየት እምነ ሐይሊ ዮም ዓመት እብ ገበይ ክምክምት ዲብ 9 ሄክታር ለትዘረአ ዘርእ ሽንራይ ወጂብ ዝላም ካፍየት ሰበት ረክባ ዲብ ደረጀት ሰኔት ክምሰል በጽሐ በዐል መቅደረት ዐማር ብቅል ሰይድ አማንኤል አብርሃ ሐበራ። እግል እሪና ዲብ ለሀበያ ሐብሬ አሰይድ አማንኤል፣ ሐረስቶት ምን ወክድ ዲብ ወክድ እስክ ሒን ሀረሞ ለወዱ ጅህድ ወመራዐየት ዲብ ርክብት ለህሌት ፍገሪት ዶር ዐቢ ክምሰል ዐላ እግሉ አብርሃ። እብ ዓመት ዲብ ምዴርየት እምነ ሐይሊ ሐድ 15,000 ሄክታር ክምሰል ዘርአ እንደ ሐበራ መስኡል ፈሬዕ ውዛረት ሐርስ ዲባ ምዴርየት አሰይድ መንግስትአብ ጠዓመ፣ እብ ጀሀቱ፣ ዲብ መብዝሑ ለድዋራት መትመዳድ ወቅያስ ሰኒ ለበ ዝላም ሰበት ዘልመት መብዝሑ ለዘርአ እክል ዲብ ደረጀት ሸዌት ወውሊድ ክምሰል በጽሐ አከዳ። ቅርጡጥመ ምን አንበት ወሬሕ ሰብተምበር ልዘረእ ክምሰል ሀለ እንደ ሐበረ፣ ሐረስቶት ዲብ ረአስ መዐጸሞም ዲብ በደሎት ዘሪእ ለቦም ተመሰል ሰኔት ለመድ ዲብ ዐቦት እተዮም እብ ቀሊል ክምሰል ኢልትረኤ ሐበረ። አሰይድ መንግስትአብ እንደ አትላ፣ እስክ እላ ለተአፈርህ ዛሂረት ባልዒን ክምሰል አለቡ፣ ፈርሀት አንበጣ እግል ትሸንከክ ህዬ፣ መዳሊት ካፊ እንደ ገብአ፣ ዲብ መታብዐት ክምሰል ህለው እንደ ሸርሐ፣ ዲብ መትነፋዕ ድድ ሀረሞ ላቱ ደዋ ለልትርኤ ኢራትዕ አብሳር እግል ልትሰያሕ ተሐሰበ። ምዴርየት እምነ ሐይሊ፣ ምነ ህላ እርድ ሐርስ ለበዝሐ ክፋሉ፣ ገሎ ወለተርፈ ህዬ ሖጻ ወብዕድ ጅንስ ትርበት ክምሰልቱ ለረከብና ሐብሬ ተፍህም። እላ ክርን ገቢል ታ። አኽባር ኻርጅ፣ ሰኔጋል። እት ብዙሕ ድዋራት ሰኔጋል እበ ሳደፋ ወሓይዝ ዲብ ማል ወድዋር ደማር ክምሰል ጀራ ተሐበራ። እበ ብቆትለ ጠቢዐት፣ አብያት ወመአሰሳት ክዳማት እጅትማዕየት ብዙሕ ለብእቱ መባኒ ክምሰል ደመራ፣ ተቃሪር ዲብ ሸርሕ፣ ለበዝሕ ክፋል መዲነት ዳካር እዴ ጋብአት እቱ ክምሰል ህሌት አፍሀመው። ረኢስ ሰኔጋል ማኪ ሳል፣ እበ ብቆትለ ጠቢዐት እዴ ለገብአት እቶም ሰዳይት እንሳንየት እግል ትግበእ እግሎም አማውር ለሓልፍ ዲብ ሀላ፣ ውሕዳት ደሐን መደንየት ወሰብ ምራድ ህዬ ወራታት አንገፎት ወዱ ክምሰል ህለው ትሸርሐ። እት መዲነት ዳካር ወድዋራ ዲብ ሰለስ ወሬሕ ናይ ሒን ከረም ዘልም ለዐለት ዝላም ዮም ዓመት ዲብ ሐቴ ምዕል ክምሰል ዘልመት፣ ውዛረት ማይ ወድዋር ሰኔጋል ዲብ ተሐብር፣ ለመጽእ አምዔላትመ እግል ተአተላሌ ክምሰልቱ ለለሐብር አዋይን ሓለት ጀው ክምሰል ሀላ ሐዘራ። ዲበ ሐልፈየ ክልኤ ሳምን ዲብ ብዙሕ ድዋራት ምግባይ ወምፍጋር ጸሓይ አፍሪቃ ዝላም ትርድት ክምሰል ህሌት፣ እብ ሰበበ ህዬ ዲበ አዳም ወማል ከሳር ጀሬ ክምሰል ህሌት ተቃሪር ለሐብሮ። ካሊፎርንያ። ዲበ ሐልፈየ ሰለስ ምዕል ዲብ ውላየት ካሊፎርንያ አሜሪካ ለሳደፋ ነድ ድባዕ እብ ወላዊል እንደ ተለ እብ ሸፋግ ሰበት ለዐ ቅያስለ አጅረየ ደማር ማል ወድዋር ክምሰል ዜደ ትሸርሐ። እስክ እላ ሰበቡ ለይተአመረ ዲብ ዮም 4 ሰብተምበር እምሱይ ለትበገሰ ነድ፣ እትሊ ወክድ እሊ ዲብ ዝያድ 14,000 ሄክታር ለአስሕቡብ ክምሰል ሀላ፣ ሀይአት መቅሰነት እሳት ካሊፎርንያ ዲብ ለሐብሮ፣ እብ ሰበቡ፣ አግዳ ኽጡጥ መዋሰላት ምድር ናይላ ውላየት እግል ልደባእ ክምሰል ትቀሰበ አፍሀማ። እብ ዓመት ዲበ ውላየት ሱዱፍ ለሀለ 23 ነድ ድባዕ ዲብ ሐን መራቀበት እግል ልወዐል፣ እብ መካይን ወሄሊኮፕተራት ለተላ ዝያድ 15,000 አንፋር ውሕደት መቅሰነት እሳት ፍሩራም ክምሰል ህለው ለሀይአት ሐበረት። እሊ ክእና ዲብ እንቱ፣ ዲብ እንክር ሙዳቅ ጸሓይ አሜሪካ እብ ዓመት ውላየት ካሊፎርንያ ህዬ እብ ፍንቲት ሐፋነት ድቅብት ትትርኤ ክምሰል ህሌት ትሸርሐ። ዲበ ገሌ ክፋል ካሊፎርንያ ረቀም ቅያሲ ለሰጀለት ሐፋነት ክምሰል ትርኤት፣ እብ ሰበበ ህዬ ዲበ መናበረት መዋጥኒን እደይ ክምሰል ገብአት ተሐበራ። እለ ሓለት ጀው እበ ሐፋነት ለመጽእ አምዔላትመ እግል ተአተላሌ ክምሰልቱ ሀይአት ሜትሮሎጂ አሜሪካ ዲብ ለሐብሮ፣ ደገልል ወጀኒት እግል ልትደገጎ ትላከው። ናይ ደንጎበ ኸበር፣ ስሪላንካ። ዲብ ግንራሪብ ስሪላንካ እግል ትርሴ ቅስብት እታ ለህሌት ናይ ህንድ ላታ ቢትሮል ለጸዐነት መርከብ ለሳደፈየ ነድ ሐን መራቀበት ክምሰል አታ ትሸርሐ። ሀይአት መቅሰነት እሳት ስሪላንካ ማለልሃ 6 አጎስት ዲበ ሀበው ሸሬሕ፣ ለነድ ሐን መራቀበት እግል ልእቴ ክምሰል ቀድረ እንደ ሐበረው ለፈርሀት ክምሰል ትሸነከት አፍሀመው። ለዐቤት ወምና ዲብ አወላይት ደረጀት ለትትረተብ መርከብ ሽሕነት ክምሰልታ ለሸርሐት መርከብ፣ ዝያድ 2 ሚልዮን በርሚል ቢትሮል ጽዕነት ክምሰል ህሌት ተቃሪር ዲብ ለሐብሮ፣ ለነድ ጀሌሕ ቤትሮል እንዴ ሰበባ፣ ዲብ ድዋራት ደማር እግል ኢለአጅሬ ፈርሀት ጸንሐት። ለመርከብ ምን ኩዌት እስክ ህንድ ገይስ ክምሰል ዐለት ተቃሪር ዲብ ለሐብር፣ ለብቆት ለነድ ዲብ ሞቶር ክምሰል ጀሬት ለአፍህሞ። ከሐይሳም መተንስያትና እግላ ሰዓት እላ ዱሉይ ለዐለ አኽባር እት እላ እንደ አትመምና፣ እዜ ዲበ ተሌ በርናምጅ ዐዴኩም።